Khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da U Nongïalam News. Samaya an·ching jakpako dokatna. Bi·sa para an·ching Honourable Chief Minister bi·sa rakin. Hai, jakpako dokatna rakin. Aro joljol da·o. Uni ja·mano joljol an·ching ia building-ko patianiko on·angskagen an·chingni ka·sabegipa Most Reverend Bishop Jose Chirackal, Diocese of Tura. Hai, jakpako dokatna. Tangdona man·aha ine an·chingni Chief Minister agana. Rakbegipa ong·a, maina bi·sarang donga. Tentang mansa, ia sana, kisah tu ngemet sih, anak sudah ngemet mana sopa. Chel·gipa chel·begipa songrangoni iano poraina skachim, indiba chel·ani gimin man·jachim. Ia bi·sarangba ia bus-ni through ia skulo poraina cholko man·gen. Una agreba anga ia cholko ra·e na·simang sakantina u·iatna ska. Re·anggipa bilsio World Bank-ni gnigipa phase-ni sanction-rang tangka paisarang sokbaha. Aro na·simang sakantina anga ia information-ko ba koborko anga indake u·iatna skenga. Ian 2000 crore-ni scheme. Aro ia 2000 crore-ni chinga dingtang dingtang biaprango chinga road project-rangko chinga take up ka·jok. Iani gisepo Bajengdoba to Rongsai 18.6 kilometers-koba iano chinga napataha. Uni gimin ian na·simangni ramaba ia scheme-o donga. Ian 164 crore-ni project. Estimate-rang ready ong·aha, DPR-rang ready ong·jok, haida March ba maximum April jani gisepon chinga tender-rangko ong·atgen, aro kamkoba chinga bakan allot ka·gen, uni gimin World Bank-o ia da·o chingni re·bagipa rama, aro joljol an·chingni Bajengdoba up to Rongsaiona, ia ramako chinga take up ka·jok, exact kilometer anga, exact location-ko u·ija, badia point-ona, indiba total 18.6 kilometers. 18.6 inode anga chanchia da boden ong·genkon, last-ona. So 18.6 kilometers-ni ia ramaba da·alo sanction ong·aha. Uni gimin iakoba anga na·simangna u·iatna kusi ong·a, aro na·simang u·ia, da·sio jeko an·chingni MLA na·simangna aganengachim. Aro an·chingni Garo Hills gimiko skulrangko rike, gilja nokrangko on·e, parish-rangko kulie, an·chingni ia songsarni development-na tangdoanina rake kam ka·a. Uni gimin, uni siani ja·mano krabegipa kam ong·aha, uni bimungo mingsa trust-ko a·bachengani, Mama Trust. Aro ia trust-ni ning·o da·o ia Saltopgreo ia skulko rikna man·aha. Ia skulko rikna gita adita pressure-ko man·aha. Angni auxiliary bishop ong·ani ja·mano Father Mani changni chang re·baa aro agana ia Saltopgrede bilongen namgipa biap ong·a. Ia biapko tangdoatna nanggen. Aro ia jolni manderangba changni chang mikchi ga·akateba mol·molaha, chingna skulko on·bo, chingna sister-rangko watatbo, chingna father-ko watatbo. Aro ia dream-ko, ia jumangko chu·sokatna gita da·alo man·aha. Aro tangka paisa dongjani gimin ia Bishop Mamani trust-na tangka on·chenggiparang an·chingni father-rangan ong·a. Uamangni pension fund-ko jakkalesa ia skulko rikaha. Uamang agana chinga jajrengja, chingni budepa ong·mitingo chingko manderang nirokgen. Chinga ia tangka paisako ia skulna on·enga. Aro uni gimin ia skulko da·o uni gimin anga ia cholko ra·emung Bishop Mamako gisik ra·a aro mitela, an·chingni father-rangko mitela, aro ia skulni kamko nirok dilgipa Father Tulien, aro Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.